Эки хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр. Мында бир япон университеттиң студентилери-биле ужуражылгазының мурнунда бичии када дүргени-биле чем аразында мындыг чигирсиг чемнер чиптер дээштиң садып алган мен. Силерге сонуургадып көргүзүп тур мен. Бо дээрге аңгы-аңгы өремелер, кремнер ынчаар каттап каан, оон иштинде бо кекс бар хевирлиг-дир бе, бисквит, чымчак далган суп каан, оон кырында көөрүмге, демги ак-быдаа далганындан база-ла мээң ынак чемим мочи хевирлиг. Оон эң кырында соя чочак-тараазындан далган бызап каан-дыр. Оон аянныын. Оо, мындыг бир чигирсиг чем, ону ам чолгаш чип аар мен. Оон солун чүүл болза мындыг, черле ам угаан ажылынга эки, угаан ажылдадыр, оон ам хөй чигирсиг чем чивейн, тоорук чиир болза эки. Ынчангаш бо мындыг тоорук аразында көөрүмге, cheese pasta, сыырлыг макарон деп каан, дыка солун. Дыка солун аан. Макарон безин кургадыр ынчаар кылып каан боор. Nuts and cheese pasta snack. Ынчангаш бо база чем аразында чиир чемнер. Шенээр дээш, оон силерге сонуургадыр дээш. Мындыг тооруктар биле макарон. Солун-дур, я. Быжыргаш, дузап каан. Бичии дустугсумаар-дыр. Ынчангаштың база бир япон солун чем. Хаарып каан чүве-дир аа. Хаарган далган ышкаш-тыр. Чаа, ынчангаш эки хүннү күзедим. Сонуургалыңар дээш улуу-биле четтирдим. Байырлыг, эки турар силер, кадык болуңар.